लास्सो फ्याफुल्ला ङ्यान्खिन्रो, याम्बु महानगरपालिकासे सेङ्बा मेट्रो एफएम 94.6 मेगाहर्जला रेडियो तरङ्गरे रेदाङसेन सेङ्बान हबा तामाङ ग्योइला रेडियो गेताङ नाङसल गेताङ सान्बाला लागिरी रेडियो ठोङ्सी रेडियोला ङामरी दान्छ्याबा ह्राङनी बेनादन तिनीला गेताङरी ढेन्मुला। ङा गेताङ सेङखेन कार्यक्रम सञ्चालक तीर्थमान बल तामाङ। स्थानीयपनला आभास पिन्बा याम्बु महानगरपालिकासे सेङ्बा मेट्रो एफएमरी ह्राङनीसे चु गेताङ रेदाङसेन ङ्यसेला 6 ङ्यामाहेन्दे 6 से 30 मिनेट निमा दोना सानबान ज्योन खलसी मुला भिसमी चु गेताङ ह्राङनीसे याम्बुला छ्यामरी याम्बु ख्यारख्युरला नाम्साग्यामसे ङनीला रेडियो तरङ्ग 94.6 मेगाहर्जग्यामसे सानबान ज्योन खलसी मुला भिसमी चु गेताङ ह्राङनीसे जम्बुलिङ खोरला नाङ दम्बान स्युसी, विश्वला हाचिबा दमन ग्लारी स्युसी ङनीला अनलाइन प्रसारण www.kathmanduonline.gov.np ग्यामसे सानबान ज्योन खलसी मुला, ङ्यानबान ज्योन खलसी मुला भिसमी नाङसल गेताङरी ङनीसे तामाङलान विषय वस्तुगदे ख्रेन्बान हबा लबा मुला। तामाङला ग्योइला ताम, ग्योइकाइला ताम, धर्मला ताम, रिमठिमला ताम, तामाङला य्हाङतामला तामगदे ख्रेन्बान हबा लबा मुला। लिच्छाला रेगदेरी कोरोना विशेष गेताङ सेङ्सी चिबा मुला। विशेष लसी कोरोना य्हाम दाते जम्बुलिङ खोररी थेम्सी चिबा, थाम्सी चिबा अवस्था मुला। नेपालरीनोन कोरोना य्हामसे महामारीला रूप किन्सी चिबा अवस्था मुला। वैशाख थेन जेठला अवस्था भिमा चा दाते चाकि सन्तोषजनक भितोःला, चाकि संक्रमितगदे च्याङ्सीगेन निबा अवस्था मुला, अनि बु निबागदेनोन च्याङ्सी चिबा अवस्था मुला। चु चुह्रङ् पाङ्सी चिबा धुइरी ह्राङ सन्तुष्ट म्हन्सी ढुक्क तसी फिर्क्याब थोन्तोःबा, थोन्बारी हम्बा अवस्थाएनोन आरे। याम्बु लगायत जो शहरी क्षेत्र मुला, थे शहरी क्षेत्ररी अझैनोन जुन खतरापूर्ण अवस्था मुला, अझैनोन संक्रमितगदे ल्हेसी चिबा अवस्था, अझैनोन संक्रमितगदे ल्हाना तसी चिबा अवस्था मुला भिसमी, जुन ग्रामीण भेगरी अर्थात् नाम्सारीग्यार चा संक्रमण च्याङ्सी निबा अवस्था मुला, नाम्सारीग्यार संक्रमित तबा व्यक्तिगदे फान्सी चिबा अवस्था मुला भिसमी याम्बुरीनोन, जुन याम्बु लगायत शहरी थुमरी, शहरी क्षेत्ररीनोन तिगै संक्रमितगदे च्याङ्सी चिबा अवस्था मुला। वैशाख थेन जेठ भन्दा दाते लिच्छाला ताङरी असाररी दोक्सी, चु कारणसे लसीनोन, संक्रमितगदे च्याङ्बा कारणसे लसीनोन दाते नेपाल सरकारसे लकडाउनला अवस्था चाकि खुकुलो खुकुलो लसी भबा अवस्था मुला। दारेम न्हङगरधोना लकडाउन अवस्था मुला, 7 गते लिच्छा तिगै छार रणनीति भबागेन मुला, छार रणनीति हबागेन मुला भिबा तामएनोन फिर्ग्याब हसी चिबा मुला। लकडाउनला थुमरी लकडाउन खुकुलो लसेला, लकडाउनरी जोर बिजोर गाडी स्याङ्बारी पिन्सेला, अर्थात् गाडी चलब तसेला भिबा तामगदेएनोन फिर्ग्याब हसी चिबा मुला। अझैनोन निर्णय तबारी चा बाँकी मुला भिसमी, तिग्दामान तसैनोन दारेम कोरोना य्हामला महामारीला धुइ मुला। कोरोना य्हामग्यामसे संक्रमित तबा व्यक्तिगदे च्याङ्सी निसैनोन अझैनोन सतर्क ततोःला य्हाङ, अझैनोन सचेत ततोःला। य्हाम भिबा य्हामनोन हिन्ना, रोग भिबा रोगनोन हिन्ना। रोगसे जजा ङाज्याङ, धनी गरिब अर्थात् प्राङबो फ्युक्पो हालैनोन आभि। थेतसी रोगप्रति सजग तस्युगो, सचेत तस्युगो भिबा चा ङनीला म्होइजेन मुला। गेताङ नाङसल ङनीसे रेदाङसेन सेङ्बालान ताङरी तिनी धिनीरे कुनुला श्रृङ्खला बस्यामुला, आइतबार कुनुला श्रृङ्खला बस्यामुला। ङनीसे गेताङ नाङसलरी धिनीरे कुनुला बोरी भिसमी तामाङ चलचित्रला तामदा ख्रेन्बा मुला, तामाङ व्हाइ संगीतला तामदा ख्रेन्बान हबा लबा मुला। विशेष लसी ङनीसे धिनीरे आइतबार कुनुला श्रृङ्खलारी तामाङ चलचित्र थुमरी गे लस्युबा कलाकारगदे, जुन नायक, नायिका, निर्माता, निर्मात्री, निर्देशकगदेदेन छ्याम अन्तर्वार्ताला गेताङनोन सेङ्बा लबा मुला। थेह्रङ्नोन लसी व्हाइ संगीत थुमरी गे लस्युबा कलाकारगदे, काइबो काइमोगदेदेन छ्यामनोन अन्तर्वार्ताला गेताङनोन ङनीसे सेङ्बान हबा लबा मुला। धिनीरे आइतबार कुनुला गेताङरी भिसमी, थेह्रङ्नोन लसी प्रत्यक्ष टेलिफोन मार्फत ह्राङनीसेन व्हाइ धम्बा गेताङनोन ङनीसे सेङ्बान हबा लबा मुला। धिनीरे आइतबार कुनुला श्रृङ्खलारी तिगै धुइ ङाच्छा एन्दे चा भिसमी, तिगै रे ङाच्छा एन्दे भिसमी कोरोना महामारी केन्द्रित तसी गेताङ नाङसल सेङ्बान हबा लबा मुला। तिनीला गेताङरीनोन कोरोनालान ताम लसेला मुला। कोरोनाप्रति सजग ततोःबा, सचेत ततोःबा, कोरोना य्हामसे थुर्बा धुइरी तिग तला, लक्षण तिग तला, अनि प्राथमिक उपचार य्हाङसे तिग लतोःबा, थेरी चा तिग तजी भिसम चा मानखाङरी नितोःबा भिबा तामगदे तिनीला गेताङरी ङनीसे बोल लसेला मुला। चु तामगदे निबा रेला गेताङरीनोन ङनीसे थान्बा मुबा। तसैनोन अझैनोन कोरोना य्हाम, कोरोना महामारी य्हाङग्यामसे थारेङ तबा आरे। थेतसी कोरोना य्हामप्रति, कोरोना य्हामग्यामसे य्हाङ थारेङ ततोःला, सजग ततोःला, सचेत ततोःला। थेतसी ल्हाना भिमा ल्हाना ह्रोगदेसे, तामाङगदेसे, नेपालीगदेसे, जम्बुलिङ खोर्लोरी मुबा बेनान ज्योज्यो आले नाना आङागदेसे कोरोना य्हामला थुमरी चा कोतोःला, सेतोःला। थेतसी कोरोना य्हाम जुन हाह्रङ् लसी लगब तला, कोरोना य्हामला लक्षण तिगा, कोरोना य्हामसे थुर्बा लिच्छा तिग लतोःबा भिबा तामगदे तुन्बा तुन्बारी ङाइ ह्राङनीला ङोन्छाङरी बोल लसेला मुला, तिगै तामगदे थान्सेला मुला। कोरोना य्‍हामला थुमरी दाते चा गेताङ नाङसल ङाच्‍छा बोर्गे, याखरी व्‍हाइग्‍यामसे तामाङ चलचित्र दोखाङला व्‍हाइ हिन्‍ना चु, ह्राङनीला ङोन्‍छाङरी चु व्‍हाइ थान्‍बारी निबा गेन मुला। चु व्‍हाइ सान्‍मान लला चिगो गेताङ नाङसल ङनीसे प्रत्यक्ष फेसबुक मार्फतनोन लाइभ लसी चिमुला। फेसबुक लाइभ मार्फत च्‍यास्‍युबा बेनान ह्रोगदेदानोन चु व्‍हाइ ङनीसे थेःना लला। अनलाइन मार्फत सान्‍स्‍युबा ह्रोगदेदानोन थेःना लला ङन्‍से ङाइ भिसमी थेह्रङ्नोन लसी, रेडियो मार्फत जो यम्‍बुला छ्‌यामरी यम्‍बु उपत्यका आसपासला नाम्‍साग्‍यामसे सान्‍स्‍युबा ह्राङनी मोक्‍कलना लागिरी चु दोखाङ चलचित्रला व्‍हाइ। लोखाङ पुइगे जामे कोल्‍दा, काखा गाखा खेबारी। खेन्‍बो छेन्‍बो दोःसी खउ ए चु य्‍हुल ठिम पोबारी। एलान बानरे खाँची दारेन तामाङ य्‍हुलदा थिबारी। लाबा लुङसु दोःसी खउ ए दोखङरी दोबारी। लाबा लुङसु दोःसी खउ ए दोखङरी दोबारी। लेबा फेबाला दिम य्‍हाङदा य्‍हालसेन भ्रिबा ढोबा ङासे आसेना। लिच्‍छा ताजिम तामाङ वंश य्‍हाङ, य्‍हाङलाई म्‍हिगदेन दोखङरी आरेना। य्‍हाङलाई म्‍हिगदेन दोखङरी आरेना। नाङ्‌बा ब्‍लेबा लजिम तामाङ य्‍हालदेन, सेबा गोबा सामन्‍तीला ठिमसेन। नाङ्‌बा ब्‍लेबा लजिम तामाङ य्‍हालदेन, सेबा गोबा सामन्‍तीला ठिमसेन। भ्रिबा ढुबा खिम्‍पो दोःसी खउ ए, खाँचो मुला तामाङ य्‍हुल्‍बादा एलान। भ्रिबा ढुबा खिम्‍पो दोःसी खउ ए, खाँचो मुला तामाङ य्‍हुल्‍बादा एलान। लोखङ पुइगे जामे कोल्‍दा, काखा गाखा खेबारी। खेन्‍बो छेन्‍बो दोःसी खउ ए, चु य्‍हुल ठिम पोबारी। एलान बामरी खाजी दारेम, तामाङ य्‍हुलदा थिबारी। लाबा लुङसु दोःसी खउ ए, दोखङरी दोबारी। लाबा लुङसु दोःसी खउ ए, दोखङरी दोबारी। दोखाङ चलचित्रला व्‍हाइ ह्राङनीसे सान्‍ना सिजी। गेताङला ङाच्छारी तिनी धिनीरे कुनला श्रृङ्खला मुला, धिनीरे कुनला श्रृङ्खलारी ह्राङनीसे दाते याम्‍बुला छ्‌यामरी याम्‍बु ख्‍यार ख्‍युरला नाम्‍साग्‍यामसे ङनीला फ्रिक्वेन्सी तरङ्ग 94.6 मेगाहर्जग्‍यामसे सानबान मुस्‍युला भिसमी जम्‍बुलिङ खोरला हानङ दम्‍मान स्‍युसी दाते ङनीला अनलाइन प्रसारण www.kathmanduonline.gov.np ग्‍यामसेनोन सानबान ज्‍योन खलसी मुला। सान स्‍युबान मुला भिसमी प्रत्यक्ष रूपरी फेसबुक मार्फतनोन दाते ह्राङनीसे सान्‍ना सीबान मुला, च्‍यास्‍युबान मुला। दाते डिएस तामाङ थिङ ह्रोसे च्‍यास्‍युबान मुला। थेह्रङ्नोन लसी, सरू मोक्तानसे च्‍यास्‍युबान मुला, सञ्जय स्‍याङतनसे च्‍यास्‍युबान मुला, कुमार लामा थिङसे च्‍यास्‍युबान मुला, पासाङ लामा बिन्दास ह्रोसे च्‍यास्‍युबान मुला, लासो फ्‍याफुल्‍ला ज्‍योज्‍यो सुङ लसी मुला। ङाला तर्फग्‍यामसेनोन फ्‍याफुल्‍ला मुला। थेह्रङ्नोन लसी, अर्को ह्रो मुला, एनिका घ्लान तामाङ ह्रोसेनोन च्‍यास्‍युबान मुला, मेलवन तामाङ ह्रोसेनोन च्‍यास्‍युबान मुला, थेह्रङ्नोन लसी युवराज लामा ह्रोसेनोन च्‍यास्‍युबान मुला, थेह्रङ्नोन लसी, ल्‍हानान ह्रोगसे कुमार लामा तामाङ थिङ ह्रोसे च्‍यास्‍युब मुला भिसमी, ल्‍हानान ह्रोगसे दाते फेसबुकरी म्‍हेन्‍दो कु ह्रोगसे च्‍यास्‍युबान मुला भिसमी, चित्र लामा खोर ह्रोसेनोन च्‍यास्‍युब मुला, लासो फ्‍याफुल्‍ला सुङला सिब मुला। नानीमा योन्‍जन लासो फ्‍याफुल्‍ला सम्धी ज्यू ल्‍हानान धुइ लिच्‍छा सुङला सेजी। ङाला तर्फग्‍यामसेनोन फ्‍याफुल्‍ला मुला। नानीमा योन्‍जन इजरायलग्‍यामसे ह्रोसे प्रत्यक्ष रूपरी च्‍यास्‍युबान मुला। इजरायलरी स्‍युबा मुला। इजरायलरी रोजगारीला सिलसिलारी ल्‍हानान दिङ ङाच्‍छाहेन्‍दे इजरायलरी मुस्‍युला, जे होस् नेपालरीनोन धोक्‍स्‍युबा मुला। तामाङ य्‍हुल्‍बाथोरी ह्रोसे ल्‍हानान, जुन ङाज्‍याङ योगदान लबान ज्‍योन खला सिबा मुला। तामाङ सङ्घ संस्थारी वाङ्सी गे लला सिबाला मुला। इजरायलरी स्‍युसीनोन जे होस् सामाजिक सङ्घ संस्थारी स्‍युसी गे लबाला लागिरी, समाज सेवाला लागिरी नेपालरीन स्‍युतोःला भिबा चा आरे, विदेशी, परदेशी भूमिरी स्‍युसीनोन समाज सेवा लस्‍युबा मुला। नानीमा योन्जन रोदेनोन च्यास्युबाला लागिरी, कमेन्ट लागिरी ल्हाना भिमा ल्हाना थुजेछे मुला। थेह्राङ्नोन लसी मोक्तान सागर रोसेनोन च्यास्युबा मुला। थेह्राङ्नोन लसी लारग्युङ तामाङ दोङ रोसेनोन च्यास्युबा मुला। लासो फ्याफुल्ला सुङ लसी मुला। लारग्युङ तामाङ दोङ रो म्हेन्दो गिक पत्रकारनोन मुस्युला, सञ्चार बोननोन मुस्युला, जे होस् ल्हानान ह्रोगसे माया लस्यु मुला, ल्हानान पुरानो ह्रोगदे, 10-11 वर्ष ङाच्छाहेन्देला ह्रोगदेसे च्यास्यु मुला, माया लस्यु मुला, सेम ताङ्बा मुला, जे होस् असारला हसी जिन्बा मुला, असारला दोगबा धुइरी गेताङ नाङ्साल स्य्हाङबारी झन, जोस जाँगर जकि ल्हाना तबा मुला, असारला जकि विशेष ला हिन्ना गेताङ नाङ्सालला लागिरी, मेट्रो FM ला लागिरी। तिग्दा भिसमी 2056 असार 16 गतेहेन्दे गेताङ नाङ्साल प्रसारणरी खबा हिन्ना। जमा धुइरी मेट्रो FM परीक्षण प्रसारण धुइरी मुबा। जमाहेन्देन चा गेताङ नाङ्साल तामाङ तामला गेताङ मिनग्यामसे सञ्चालन तबा मुबा। जे होस् सेम ताङ्बा मुला, असार महिना मुला, नाम ताइसी चिबा मुला, नाम ताइबा न्हङरीनोन ल्हानान सेम ताङ्बा मुला। भिसमी असारला न्हङरी, गेताङ नाङ्सालसे अर्को ऐतिहासिक फड्को, ऐतिहासिक गोङमान लेबागेन मुला, ऐतिहासिक गोङमा न्हेबागेन मुला, ऐतिहासिक गोङमा, जुन अर्को, ल्हेबारी निबागेन मुला। ह्राङनीला माया, ह्राङनीला सल्लाह सुझाव याङ्बा मुला, सेम ताङ्बा मुला। रोशन लामा ह्रो लासो फ्याफुल्ला, अशोक लामा ह्रो लासो फ्याफुल्ला सुङला सियालो मुला। ल्हानान ह्रोगदेदा, बेनान ह्रोगदेदा ङाला तर्फग्यामसे फ्याफुल्ला मुला। धिनीरे कुनुला गेताङ सेङसी चिबा मुला, धिनीरे कुनुला गेताङरी, विशेष लसी तामाङ चलचित्रला तामदा ख्रेन्बा लबा मुला, ङनीसे तामाङ व्हाइ संगीतला तामदा ख्रेन्बा मुला। तामाङ चलचित्रला तामदा ख्रेन्बा धुइरी जे होस्, तामाङ चलचित्रला छ्यामरी तामाङ व्हाइ संगीतएनोन, कोरोना य्हामसे प्रभावित लबा मुला। दाते कोरोना आखबा हिन्समी तिग्योमाहेन्दे दाते दोना जोस, कोरोनासे प्रभावित आलबा हिन्समी तामाङ फिल्म क्षेत्ररी, तामाङ चलचित्र उद्योगरी ल्हानान चलचित्रगदे काप्सेला मुल्दाला, ल्हानान चलचित्रगदे हासेला मुल्दाला। तामाङ व्हाइ संगीतला बजाररी ल्हानान काइबो काइमोगदेसे, गोङमा न्हेसेला मुल्दाला, ल्हानान छार काइबो काइमोगदे दोगसेला मुल्दाला। पुरान काइबो काइमोगदेला छार छार, जुन काइगदे, ब्रोइगदे ङ्यान म्याङ्सेला मुल्दाला। तर कोरोनासे प्रभावित लबा मुला। कोरोनासे लसी, जुन लतोःबा गेगदे लबारी म्याङ्सी चिबा अवस्था आरे, थेतसीनोन कलाकारगदेनोन, जे होस् कोरोनासे प्रभावित लबा मुला। चु न्हङरीन ल्हानान कलाकारगदे जे होस् सामाजिक गेरीनोन वाङ्बा लबा मुला। सामाजिक गेकदेरीनोन व्यस्त म्राङ्बा मुला कलाकारगदे, चलचित्रला थुमरी गे लबा कलाकारगदे, व्हाइ संगीतला थुमरी गे लबा कलाकारगदे ल्हानान व्यस्त तबा अवस्थानोन मुला दाते। विशेष लसी कोरोना य्हामला छ्यामरी सिन्धुपाल्चोक जोङ लगायत नेपालला ल्होलो ल्होलो ग्लागदेरी प्राकृतिक विपत्ति खसी चिबा मुला। सिन्धुपाल्चोकरी बाढी पीडित, जुन ल्हानान य्हुल्बागदे स्योङग्यामसे पीडित ततोःबा, स्योङ जुन बाढीग्यामसे पीडित ततोःबा, बाढीसे स्योङसे भ्योङ्बा अवस्था मुला। सिन्धुपाल्चोकला हेलम्बु लगायत मेलम्ची क्षेत्र दाते लिच्छाला चरणरी ल्हानान प्रभावित मुला। मेलम्चीरी ल्हानान, जुन, नाम ताइसी स्योङ खबा लिच्छा, जुन थेरी ल्हानान जनधनला क्षति तबा मुला। थे मेलम्चीला जुन पीडित बाढी पहिरो पीडितगदेदा जुन राहत सामग्री थोसी तिनी चेखेन नेपाल तामाङ कलाकार संघला टोलीनोन, सिन्धुपाल्चोकला हेलम्बुरी दोःसी धोबा अवस्था मुला। दोगो चेखेन तामाङ कलाकार संघला चोहो सञ्जीव वाइबादेन छ्याम ङाला सम्पर्क तमुबा। जे होस् मेलम्चीरी दोगोजी ङनी दोबागेन मुला, राहत वितरण गेताङ ल्हानान ज्यबा तजी। दोःसीनोन ङनीसे राहत वितरण लसेला मुला भिसी ग्यामग्यामसेन सञ्जीव वाइबा नेपाल तामाङ कलाकार संघला चोहोसे जानकारी दोनसी मुबा। सञ्जीव वाइबा लगायत ल्हानान कलाकारगदे थेरी, जुन सामाजिक गेरी वाङ्बा म्राङ्जी य्हाङसे। जे होस् कलाकारगदे, चु महामारीला धुइरी, चु प्राकृतिक विपत्तिला धुइरीनोन ङाच्छाङ वाङ्सी गे लसी चिबा अवस्था मुला। कोरोना य्हामला अवस्थानोन मुला, कोरोना महामारीला अवस्थानोन मुला। ह्राङनीला ङन्छाङरी तिनी आइतबार कुनुला गेताङरी कोरोना य्हामला तुमरी, तिगै ताम लला भिसी ङाइ दोगोन पाङ्सी जिन्जी। विशेष लसी कोरोना य्हाम, वैशाखदेन जेठी ह्रङ्बाम आरे, तसैनोन आरे भिसी ढुक्क ततोःबा अवस्थानोन आरे। दाते विशेष लसी कोरोनाग्यामसे, तिगै म्हिगदेला बु निसी चिबा अवस्थानोन मुला भिसम तिगै म्हिगदे संक्रमित तसी चिबा अवस्थानोन मुला। थेतसी कोरोना य्हामग्यामसे सजग सचेत अर्थात् सतर्क ततोःबा धुइनोन मुला। दाते, जुन थेतसी कोरोना य्‍हामला थुमरी तिगै ताम लला भिसी ङाइ दोगोन गेताङ नाङसल चुबु धुइरीन ह्राङनीला ओन्‍छाङरी पाङ्बा लमुबा। थेतसी कोरोना य्‍हामला थुमरी तिगै ताम थान्‍बारी निबगेन मुला। विशेष लसी कोरोना य्‍हाम सास प्रश्‍वासला माध्यमग्‍यामसे अर्थात् साग्‍यामसे कोरोना याखारी म्‍हिग्‍यामसे अर्को म्‍हिरी, जुन सरप तबा कारणसे लसी दोक्‍सी भिमा ङाच्‍छा ब्‍युङबा धुइरी, नाछीबा धुइरी सुङ गप्‍सी ब्‍युङ लसीगो, नाछीबा धुइरी सुङ ना गप्‍सी नाछी लसीगो, अर्थात् हाछ्‌युङ लसीगो, सामाजिक दूरी कायम लसीगो। अनि बन्‍द कोठा न्‍हङरी ल्‍हाना आच्‍युगो, बन्‍द कोठा न्‍हङरी ल्‍हाना म्‍हिगदे आच्‍युगो। थेग्‍यामसे सास प्रश्‍वासग्‍यामसे याखरी संक्रमितग्‍यामसे अर्को, जुन स्वस्थ म्‍हिथोरी चा संक्रमण तबारी खम्‍ला। थेह्रङ् लसी विशेष लसी ङाइ दोगोन पाङ्सी जिन्‍जी, साग्‍यामसे, सास प्रश्‍वासग्‍यामसे हावा मार्फत चु कोरोना य्‍हाम चा याखरीग्‍यामसे अर्कोरी पोबा, याखरीग्‍यामसे अर्कोरी संक्रमण तबा कारणसे लसी सामाजिक दूरी कायम लतोःबा अवस्था, अर्थात् नाछिबा धुइरी, जुन ना गप यासे, अर्थात् ब्‍युङबा धुइरी, सुङ गप यासे थुर्बा धुइरी, थे संक्रमित म्‍हिसे थुर्बा सामान अर्गुसे थुर्बा धुइरी, अनि थे थुर्बा यासे नारी थुर्बा धुइरी, मीरी थुर्बा धुइरी, सुङरी थुर्बा धुइरी कोरोना य्‍हामसे संक्रमण तबारी खम्‍ला। थेतसी सजग तस्‍युगो, सचेत तस्‍युगो। थेह्रङ् लसी कोरोना य्‍हामसे संक्रमण तबा लिच्‍छा चा तिग तलोम भिबा थुमरीनोन तिगै, जुन तुन्‍बारी, चर्चा लबारी निबगिन मुला, जानकारी ह्राङनीला ओन्‍छाङरी थान्‍बारी निबगिन मुला। विशेष लसी लिच्‍छाला चरणरी खबा कोरोना लहर, चुदा दोस्रो लहर भिसीनोन पाङ्बा मुला। पहिलो लहरला कोरोनासे जति दुःख पिन्‍मुबा, जति संक्रामक मुबा, जति खतरा मुबा, जुन थेभन्‍दानोन खतरा दोस्रो लहरला कोरोना चा पहिलो लहरला कोरोना भिमैनोन अझ बढी, जुन खतरा म्राङ्जी, अझ बढी चा संक्रामक म्राङ्जी। थेतसी पहिलो लहर तिग्‍युङमा चैत्र 11 गते जुन लकडाउन लतोःबा अवस्था तजी, चैत्र 11 लिच्‍छा जुन म्राङ्बा, जुन कोरोना जति संक्रामक मुबा, थेभन्‍दानोन संक्रामक चु पालसे, वैशाख लला, जुन 16 गते यान्‍दी नेपाल सरकारसे लकडाउन बन्दाबन्दीला घोषणा लबा मुबा। वैशाखला पहिलो हप्तारीन चा नेपालले म्राङ्जी। थे वैशाखला पहिलो हप्ता चु पालसे म्राङ्बा कोरोना ल्‍हानान संक्रामक, ल्‍हानान चा जुन आक्रामक पाङ्तोःला थेदा, ल्‍हानान चा दुङाल पिन्‍बा खाल्‍ला, दुःख पिन्‍बा खाल्‍ला म्राङ्जी। विशेष लसी कोरोना य्‍हाम, कोरोना महामारी, कोरोना रोग चा, रोगला लक्षण चा म्‍हि अनुसार म्राङ्जी। विशेष लसी जुन म्‍हिला ल्‍हुइरी इम्युनिटी पावर अर्थात् रोग प्रतिरोधात्मक शक्ति ल्‍हाना मुला, थेदा चा ल्‍हाना असर आलबा म्राङ्जी। भिसम मी जुन म्‍हि जुन सुगर अर्थात् चिनी रोग, मधुमेह भिसी पाङ्बा मुला नेपालरी, जुन म्‍हिदा चिनी रोग मुला, जुन म्‍हिदा रक्तचाप अर्थात् ब्लड प्रेसर मुला, अनि दीर्घ रोगीगदे, मिर्गौलाला रोगी, कलेजोला रोगी, अनि दमला रोगी, चुह्रङ्बा खालला रोगीगदेदा चा बढी लक्षण उन्‍बा, बढी चा जुन संक्रमण लबा अवस्थानोन म्राङ्जी भिसम मी तिगै म्‍हिगदेदा मी छ्‌याम्‍बासे स्‍याप्‍जी, अनि जगि थोबो स्‍वाजी। ओदे तबा धुइरीनोन कोरोना संक्रमण तबा, कोरोना पोजिटिभ तबा अवस्था म्राङ्जी भिसम मी तिगै म्‍हिगदेदा सा बुन्‍बारीन गाह्रो तान लबा, छावा हाबा 102, 103, 104 धोना छावा हाबा, चु खाल्‍ला अवस्थानोन म्राङ्जी, चु खाल्‍ला जुन लक्षणगदेनोन म्राङ्जी। थेतसी कोरोनाला लक्षण चा छ्‌याम्‍बासे स्‍याप्‍बा चखेन, छावा हाबा चखेन, थोबो सुखबा चखेन, फो सुखबा चखेन आतनी। चु पाल्‍सेला कोरोनाला लक्षण, विशेष लसी दोस्रो लहरला कोरोनाला लक्षण चा मी स्‍वाबानोन कोरोनाला लक्षणला रूपरी म्राङ्जी। थोबो चखेन स्‍वाबानोन कोरोनाला लक्षणला रूपरी म्राङ्जी। अनि नाप बन्‍द तबा चखेन कोरोनाला लक्षणला रूपरी म्राङ्जी। नाग्‍यामसे नाप सिबा धुइरी नापरी का खबानोन कोरोनाला जुन संक्रमणरी म्राङ्जी भिसम मी, अनि छ्‌याम्‍बासे स्‍याप्‍बानोन कोरोनाला संक्रमणला अवस्थारी, थेह्रङ् लसी चबा धुइरी ब्रोए आखबा, थेह्रङ्बानोन जुन लक्षण म्राङ्जी, अनि ब्‍युङबा एकदमनोन सुक्खा खोकी तबा अवस्थानोन म्राङ्जी भिसम मी, कोइदा फो सुखबा, पखाल निबा, कोइदा छावाए आखबा, फोए आसुखबा, मीए आसुखबा, छ्‌याम्‍बासे आस्‍याप्‍बा, ब्रोइए आम्‍हाबा। चुह्रङ्बा जिउ चेखेन स्‍वाबा, ल्‍हुइ चेखेन स्‍वाबा अवस्थारीनोन कोरोना पोजिटिभ तबा अवस्था म्राङ्जी। थेतसी चु पाल्‍से म्‍हि अनुसार, जुन म्‍हिला ल्‍हुइ अनुसारला ल्‍होलो ल्‍होलो लक्षण उन्‍बा कोरोनागदेनोन म्राङ्जी। कोरोनागदे म्राङ्जी भिबाएनोन कोरोनाला लक्षण चा चुह्रङ्बा म्राङ्जी। थेतसी ह्राङनी ढुक्क ततोःबा अवस्था, ङादा मी चेखेन स्‍वाबा हिन्‍ना, थोबो चेखेन स्‍वाबा हिन्‍ना, ङादा जुन छावा हाबा आरे, ङादा छ्‌याम्‍बासे स्‍याप्‍बा आरे, ङाला जिउ सुखबा आरे, ङादा कोरोना आहिन भिसी ढुक्क ततोःबा अवस्था आरे। फेरि थेह्रङ् भिसीमान थोबो सुखजी भिदेमाम, छ्‍याम्‍बासे स्‍याप्‍जी भिदेमाम, मी सुखजी भिदेमाम, फो सुखजी भिदेमाम फेरि, एकदमनोन आत्‍येब तसी ङादा कोरोना तजी वा, कोरोना पोजिटिभ तजी वा भिसी सेम न्‍हङरी ताम क्‍लाङ्तोःबा अवस्थानोन आरे। कोरोनाला दोक्‍सी भिमा ङाच्‍छाला मान अर्थात् रोकथाम भिबान चा, तिग म्राङ्जी भिसम आत्मविश्वास। जो म्‍हिला आत्मविश्वास, आत्मबल दह्रो मुला, थे म्‍हिदा कोरोनाग्‍यामसे ल्‍हाना प्रभावित आलबा म्राङ्जी। जो म्‍हि लोङ्‌बा मुला, जो म्‍हि मानसिक रूपरी चकी कमजोर मुला, थे म्‍हिगदेदा चा कोरोनाग्‍यामसे चकी ल्‍हानान गलब लबा, चकी ल्‍हानान दुःख पिन्‍बा खाल्‍ला अवस्थानोन म्राङ्जी। जस्तै कोरोनासे एक नम्बररी असर लबा भिबा चा, जुन श्वास प्रश्वासरी हिन्‍ना, जुन सा बुन्‍बारी गाह्रो तना लबा अवस्था हिन्‍ना। थे चा कोरोना संक्रमण तसी विशेष लसी 5 दिन लिच्‍छा य्‍हाङदे म्राङ्बा अवस्था। जुन छ्‍याम्‍बासे स्‍याप्‍सी, थोबो सुखसी, मी सुखसी, फो सुखसी, जुन 5 दिन लिच्‍छा चा विशेष लसी, सा बुन्‍बारी गाह्रो तबा, अक्सिजन लेभल च्‍याङ्सीगेन निबा, अक्सिजन लेभल च्‍याङ्सीगेन निबा लिच्‍छा सुङ फीमा पिङ तबा, जुन अनुहार पिङ तबा, म्‍हिला जुन लीनोन चा पिङ तसीगेन निबा अवस्था, थेह्रङ्बा खाल्‍ला संक्रमणगदेनोन म्राङ्जी। अनि ल्‍हानान म्‍हिगदे मी आत्‍येब तसीनोन, ओहो, ङादा तिग तजी, दारेम कोरोनाग्‍यामसे थुर्जी, कोरोनाग्‍याम लागब तजी, दारेम सिबा तजी भिबा खाल्‍ला आत्मविश्वास च्‍याङ्सी अर्थात् आत्‍येब तसीनोन ल्‍हानान म्‍हिगदे चा अक्सिजन लेभल ठिक मुसैनोन, छावा आरेसैनोन, छ्‍याम्‍बासे चिखेन स्‍याप्‍सैनोन थेर्लासे मानसिक रूपरी चा जुन, ग्रसित तसी अर्थात् मानसिक रूपरी चा कमजोर तसीनोन ल्‍हानान कमजोर तबा म्‍हिगदेनोन, जुन संक्रमितगदेनोन थेह्रङ्बा अवस्थाला म्‍हिगदेनोन म्राङ्बा मुला भिसमी ल्‍हाना ह्रङ्‌बा म्‍हिगदे चा तिग म्राङ्जी भिसमी एकदमनोन हल्‍लाला भररी, हावा तामला भररी मान चबा म्‍हिगदेनोन ल्‍हानान म्राङ्जी। दान्‍दे थे हावा तामला लिच्‍छाङ छ्‍योङ्बा म्‍हिगदेला कारणसे, जुन ह्रिक्‍पा अर्थात् बानी बेहोराला कारणसे लसी दान्‍दे कोरोनासे आथुर्बा म्‍हिगदेदानोन अर्को मानला साइड इफेक्टगदे अर्थात् मानला असरगदे म्राङ्बा, जुन नोन स्‍याप्‍बा अवस्था, अर्थात् नाम्‍सा दिमरी थेह्रङ्बा खाल्‍ला बिरामीगदेनोन स्‍याप्‍बा अवस्था। जस्तै कोरोनाग्‍यामसे थुर्बा भिमा ङाच्‍छान चा भिटामिन सी, क्याल्सियम चक्की, अनि जुन भिटामिन डी, अनि थेह्रङ्नोन लसी ल्‍होलो ल्‍होलो मानगदे ह्राङला खुसीसे जुन सोल्‍बा म्‍हिगदेनोन म्राङ्जी। थेतसी भिटामिन डीला अत्याधिक मात्रारीनोन ल्‍हुइरी ल्‍हानान असर लबारी खम्‍ला। भिटामिन सीसेनोन ल्‍हानान असर लबारी खम्‍ला। विशेष लसी, भिटामिन सी जुन ल्‍हाना तजी भिसमी, जुन तिगै न तिगै ग्‍लारी चा असर लनोन लला। विशेष लसी, बेनन मानसे फाइदा जेखेन लला भिबा आरे, बेनन मानला जुन गुणगदे ज्‍यबा गुण जेखेन तला भिबा आरे। जुन पाङ्बा उखान मुला नि, चिनीनोन ल्‍हाना सोल्‍जी भिसमी कम्‍बा मुला रो भिसी। थेतसी चु पाल्‍से कोरोना महामारीला धुइरी जाँच आलनोन, डाक्टरला प्रेस्क्रिप्सन बिनानोन, डाक्टरला अनुमति बिनानोन ल्‍हानान म्‍हिगदेसे दिमरीन स्‍य्‍हूसी ह्राङला खुसीसे मान सोल्‍बा, हल्‍दी क्‍युइ ल्‍हाना सोल्‍बा, टुङ्‍गा क्‍युइ ल्‍हाना सोल्‍बा, मरिच क्‍युइ ल्‍हाना सोल्‍बा, अनि भिटामिन डी ल्‍हाना सोल्‍बा, जिङ्क चक्की ल्‍हाना सोल्‍बा, अनि आफू खुसी एन्टिबायोटिक प्रयोग लबा म्‍हिगदेनोन म्राङ्जी। थेतसी थेला जुन असरगदे, साइड इफेक्टगदे दान्‍दे म्राङ्सी चिबा अवस्था मुला। थेतसी ह्राङला खुसीसे मान आसोल्‍गो। यदि ह्राङदा जुन कोरोनाला लक्षण म्राङ्जी भिसमी दोक्‍सी भिमा ङाच्‍छा जुन ह्राङ छुट्टो स्‍य्‍हूगो, ल्‍होलो स्‍य्‍हूगो, स्‍य्‍हान्‍देन छ्‍याम थुर्बा लला आस्‍य्‍हूगो। अनि दोक्‍सी भिमा ङाच्‍छा मी, जुन स्वास्थ्यकर्मीदेन छ्‍याम सम्पर्क लला स्‍य्‍हूगो। स्वास्थ्यकर्मीदेन छ्‍याम सम्पर्क लला स्‍य्‍हूसी, खम्‍देधोना भिडभाड आरेबा ग्‍लारी भिडभाड आलना लसी, स्वाब संकलन लबा ग्‍लारी, स्वाब संकलन केन्द्ररी स्‍येसी स्वाब परीक्षण लला स्‍य्‍हूगो। दान्‍दे मी एन्टिजेन परीक्षण भिबानोन हाबा मुला। एन्टिजेन परीक्षण लस्‍य्‍हूगो। यदि ह्राङ पोजिटिभ मुला भिसमी आत्‍येब आतना लसी खम्‍देधोना ह्राङदा गाह्रो आरे भिसमी, ह्राङला अक्सिजन लेभल ठिक मुला भिसमी, ह्राङदा छावा आरे अर्थात् छावा मुसैनोन सिटामोल सोल्‍सी ठिक तबा अवस्थाला छावा मुला भिसमी ह्राङ दिमरीन स्‍य्‍हूगो। प्रत्यक्ष जुन स्वास्थ्यकर्मीला निगरानीरी अर्थात् सम्पर्करी स्‍य्‍हूजी भिसमी ह्राङदा तिगैनोन आत। ह्राङला आफू खुसी एन्टिबायोटिक प्रयोग लला आस्‍य्‍हूगो, आफू खुसी मान सोल्‍ला आस्‍य्‍हूगो, ङनीला तर्फग्‍यामसे मोइजेन मुला, अनुरोध मुला। गेताङ नाङ्साल्‍ला तिनी दिनीरे कुनुला शृङ्खला, जे होस् कोरोना महामारीला थुमरी तिगै ताम लजी, कोरोना य्‍हामला थुमरी तिगै ताम लजी। तिनीला गेताङला धुइ जिन्‍दम जिन्‍दम तबा मुला। तिनीला गेताङरी जुन रेडियो मार्फत सन्‍स्‍युबा ह्राङनी मोक्‍कोन्‍दन, अनलाइन मार्फत सन्‍स्‍युबा ह्राङनी मोक्‍कोन्‍दन, फेसबुक मार्फत प्रत्यक्ष च्‍यास्‍युबा ह्राङनी मोक्‍कोन्‍दन, छाङमादन, बेनादन थुजेछे मुला। न्‍हङगरला गेताङरी ह्रुप तनोन तला। तिनीला गेताङग्‍यामसे ङा गेताङ सेङखेन ह्राङनीलान ह्रो तीर्थ तामाङ फेसी निला। न्‍हङगरला गेताङरी ह्रुप तला या, लास्सो फ्‍याफुल्‍ला।